बापूर मेरो चिंतन हुयो। वा। जेर बद्दल धन्यवाद। हावनी। नंदू नाईक, रामू नाईक चव्हाण, ये बापून जातानी 13 दन वेगे। आबे यात्रा करतो के भजन को। बेसो, बेसो, शांत बेसो। हा, आहे ना साहेब। संत महात्मा के, याचसाठी केला होता अट्टाहास, शेवटचा दिवस गोड व्हावा। जरूर। आता वलकाळ यावं सोडून घ्या। हावनी। हा, हा। संत पुराव दिने। दिने, दिने, दिने। कोनी कर? हा। जीवन तो एकदम दयाळू जाबा लावाय को। हा। सुंदर प्रकारे ती गाय हो। हावनी। जीवनी, हा, एकदम जायवाळो छ। जरूर। पण मनक्या मरण कना वलकाळ यावा। हावनी। हा, संत के, मरावे परी कीर्ती रूपी उरावे। मंडप ना के, मंडप। आता उरच। हा। हा, कोण संत के? काई के? कोनी कर? हा, वा। आज हमारो बापू चलेगो जे 13 दन वेगे। हावनी। सेवाभायान प्रार्थना करेवाळा, भगवान। वा। ये हमारो बापू तार समो आयच। आयच, आयच। ये एक एक योनीर कोटी कोटी फेरो नष्ट कर। हावनी। एक पुनरूपी ये चव्हाण परिवार माई ला। जन्मेन ला। लानी। अन जरूर लावा द्या। अन संत के, पिकलिया शेंदे कडूपण गेले। ऐसे आम्हा केले पांडुरंगा। जो मनक्या मरण ताई जीवतो वच, ओ मनक्या आसोच। वोर वच तेरवी। वोर वच तेरवी। हा, वोर वच मिठो जेवण। वोर वच पुण्यतिथी। हावनी। कोनी कर? हा। करो सेवाभायान प्रार्थना करेवा छा। हा। आणि कार्यक्रम सुरुवात करेवा छा। सेवालाल भगवान की जय। जगद्गुरु जेतालाल महाराज की जय। महातपस्वी श्री रामराव महाराज की जय। की जय। गुरु महाराज की जय। माता पिता की जय। पण आता को, वो बंजारा समाज मा एक सेवाभाया जन्मेन आयो करन तमेन हमेन कधीतरी भजन पूजन कळोच। हावनी, हाव। हा, हा। गोरमाटी समाज मा सेवाभाया जर जन्म न ल। न ल। कोनी कर? हाव। तो हम कद आवडा बोलो देश पडते? कशेन पडते? पण उपकार ओ भगवानेर छ। अच्छा, अच्छा। उपकार ओ सेवाभायार छ। छ नी। कारण चार प्रांतेर माई फेररो छ। हाव। हा, हा। याडी बाप तो जन्म दिने, दिने, दिने। पण उपकार महान सेवाभायार छ। अच्छा, अच्छा, अच्छा। देशेर माई जर फेरारो वे नी, तो सेवाभाया। वो सेवा। हॅलो, हॅलो, हॅलो। रोहित, इको कमी कर बेटा। Hello, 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 hello. वा। Hello, hello. Hello. Hello, hello. हा। Hello, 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 hello. Hello, hello. करो सेवाभाया प्रार्थना करेवा छा, भगवान। आज हमारी बापू आयच। आयच, आयच। एक एक योनी कोटी कोटीरो फेरो नष्ट कर। कर, कर। कोनी कर? हा। करो भगवानेन प्रार्थना करन कार्यक्रमेन सुरुवात करेवा छा, करन भजन केरो छ भिया। हा, हा। आदि माया ने आए दया, गुरु ने दिली सेवा माया। जगत माया आए दया, गुरु ने दिली सेवा माया। जगत माया आए दया, गुरु ने दिली सेवा माया। जगत माया आए दया, गुरु ने दिली सेवा माया। जगदंबान आई रे दया। कारण तमेन हमेन दिली सेवाभाया। कारण ये समाजेन दिली सेवाभाया। वा। एक सेवाभाया समाजेन जन्म जर न ल भिया। न ल तो। आवडा बोलो गलांडी तांडो कद देखेन मळतो? कोनी मळतो। हा। हा। आम्हाला भाई को। को, को। चार प्रांत जर फेरारो तो सेवाभाया फेरारो छ। फेरारो छ। उपकार वो याडी जगदंबार छ। अच्छा, अच्छा, अच्छा। वो याडी जगदंबार। हा। कोनी कर? हा, कोनी? भीमा नायकेन। जन्मेन लाई। हा। हा। भीमा नायकेन आशीर्वाद दिनी, प्रसन्न हुई। हा। भीमा नायकेरे आपले दासो भगवान सेवाभाया जन्मेन लाई। वा। समाजेरो उद्धार हुयो भिया। हा, हा। कोनी कर? वा। हा? हा। कारण भजन केरो छ। हा। आदि माया रे आए दया, गुरु नदी सेवा। जगत माया आए दया, गुरु नदी सेवा। 17 शतकेर माई वेंडो समाज र। हाव। ज्ञान कळो कोनी, ज्ञान कळो कोनी, वागेर कळो कोनी। रेरो कळो कोनी, खायेरो कळो कोनी। जे कधी तांडा वस्ती छेनी। भाटाप सोडोय करण का खावळो समाज रो कोनी भिया। आसो मंडप तो देखेन मळो कोनी। मळोच कोनी। अन पुजलं नी ओ मार ना, ना, ना। हा? तो बेटो जना पूछला। बाबा। हा। कोनी कर? हाव। मळोच कोनी। कोनी मळो। पण मळाय येतो? सेवाभाया। तो सेवाभाया। हाव। 17 शतकेर माई भजन पूजन कळो कोनी। कोनी कळो। ज्ञान ध्यान कळो कोनी। हा, हा। पण उन संत पुराव दिने, आवा लावाय सुंदर काय याडी बापेबद्दल। हावनी। पण ऊ सेवाभाया र। हाव। ऊ याडी धर्मणी र। र, र, र। पण बाप भीमा नायक र भिया। हाव। 12 साल झाले बाबा, देवा तुझे आगोया। याडी 12 साल तपस्या करती वे। जेरो बाप 12 साल तपस्या करतो वे। वोर पेट भगवान सेवाभाया जन्मेन आवच। वोर पेट लाला असला। हा, वो लालेर जयंती वच। हा। वो लालेर देशेमाई नाम वच। जेरी धापन पुडी खाती वे। हा। जेरो बाप निवांत पितो वे। हा। वोर पेट सेवाभाया कशेन जन्मेन आव? आयेच वाळो छेनी। अरे ओड। बदल छ भिया। अच्छा, अच्छा। फक्त समाजेन तीच वातेर गरज छ। तीच वातेर। फक्त? तीच वातेर। तीच वातेर गरज छे। मन लोक मोठो केळो। हा। मन लोक मोठो केळो। मोठो केळो। हा। हा, जतोणी सवतोणी मोठो बी कचे। कचे, कचे। पण संभोग तो कोई क नाय देनी। नाय देनी, नाय कोनी का? हा, हा। अरे बाबा, हा। ही समाजच आजो छे। अच्छा, अच्छा, अच्छा। कोनी का? हा। पण संत पुराव दिने। दिने, दिने। से चालतीर चालतीर लार छे। हा, हा। से स्वार्थेर लोभी छे। अच्छा, अच्छा। अब विषय बापण आयवा छे। हा। कोनी का? हा, कोनी। पण आतराज कोनी भिया? नाही रे। मार्गशीर्ष मीना। सोमवार। साल 1745 साले मा। दर्शक, आपणच सिस्टीमच आपण। Hello, hello, hello. हा, बस। या? हा। उषा बाहेर। उषा बाहेर। मार्गशीर्ष मीना। सोमवार। साल 1745 साले। मार्गशीर्ष मीना। मार्गशीर्ष मीनार। सोमवार दन रे। सोमवार दन रे। साल 1739 सेवाभाया जन्मिना। सेवाभाया जन्मो जना। सेवाभाया जन्मो जना सुक रुंगळीन धार वेगी। वेई रे वेई। वाज सेवाभाया जन्मो जना। जन्मो जना। वांजणी बाईन पाना फुटगे। फुटवो, फुटवो। सेवाभाया जन्मो जना। जन्मो जना। लंगडो गड चढेन लगो। लंगडो गड चढगो। सेवाभाया जन्मो जना। जन्मो जना। मुको ग्रंथ वाचेन लगो। मुको वेद बोलेन लगो। हाई बी जन्मो जना। वा, वा। मार गोविंद बिहारी चार बेशी मरगी। आवडा बदल छे। संत के मज माणूस द्या, मज माणूस द्या। जरूर। मोजाईनी यात्रा लोक छे। हाव नी। नावडेनी यात्रा लोक छे। बक्कळ छे। पण हो मन क्यार गरज छे। कते दिलावा को जामो। होच मन क्या लागत भिया। अब आमदार आटे मळत काही सवार। सेवा न वेरो कारण। हा। प्रेम कमी वेगो। वेगो, आते। जीवाळो कमी वेगो। आतेर सेवान जोड छेनी। बबेस रे चारी वडी सारखो छे। आर घरेर कळा आंगणोच केदो छे। म्हणजे? घरेर कळा आंगणोच केदो छे। काही छे भिया। जत सेवा वेईनी वत असो वेजनी। छेनी, छेनी, सेवा म बदल पडगो। हा। विचारे म बदल पडगो, विचार कमी वेगे, प्रेम कमी वेगो। हाव नी। जत प्रेम छे, जत विचार छे, वतच प्रेम छे। अच्छा, अच्छा। वतच सेवा छे। अच्छा, अच्छा। नसता देख रोजू सेवा म। हाव। हा, महाराष्ट्रेम आवा लावे केरो तो, हाव। सुंदर प्रकारे ती याडी बापे बद्दल गायो। गायो नी। पण बाबा, हाव। याडी बापे सेवा, हाव। ते महाराष्ट्रेम जर करेदी रेती तो वृद्धाश्रम वेतेच कोनी। कोनी रेते? कतच सेवा। कतच। केन कळी सेवा। केन कळी। सेवा रेडी कोनी भिया। तार सेवा कस कायच? तार। अब सेवा। अब आबाई तो सेवा जोरेम सकत नी कोई। अब पण तार कस कायच? एवढी सेवा छेच भिया। हाव, हाव। याडी बापेर सेवा वेरीच कोनी। कोनी वेरी। कोनी का? हा, हा। कारण जीवनी नाशिवंत छे। अच्छा, अच्छा, अच्छा। जीवनी नाशिवंत छे। कना चलो जाय गॅरंटी? छेनी। छेनी, आज बापू चलेगो 13 दिन वेगे। वेगे नी। बस तमार हमार नंबर कना लागे, जेर काही गॅरंटी छे। अच्छा, अच्छा। जेर गॅरंटी? छेनी रे। छेनी रे। हा, हा। पण संत पुराव दिने। दिने, दिने। मान भिया रे। संत 51 रुपया दिनो सेवा भाई आज दिदा। हा। मान भिया रे। पामणो वेतानी आयो छी। पामणो वेन आई छी। हा। बस पामणो सदे ती जर रोगो दोलो पामणचारी गरज वेगी बापूर पामणचारी। वेगी मार मोट बापूर पामणचारी। मोट बापूर? पामणचारी वेगी। पामणचारी वेगी। वेगी। हा। हा, बस तमार जर पामणचारी करन जायेरी विये। तो कार्य आछे करो। आपण मरण लार उरेर जर विये। तो सगाई वेगे ते जाव। हा। नसता फाटाफटीत सगासेण मत दबा देते जाव। हा। अब ये रोज नी कोई। तेरे अदन पावो दुसरे अदन पाई। तेरे अदन पावो ना विचारे नी कोई। मान ज्ञानी रे। पहिले दन, पामणो। दुसरे दन, पई। तिसरे दन, विचारेंच्या। किंमत वेई जायची किंमत। हा। पण जतोडी किंमत वेई नी। हाव नी। जते ताणी किंमत वेई नी। किंमत वेई नी। हाव। हा। जते ताणी भजन कळेवाळो छे। भजन कळेवाळो छेनी। हा, हा। मरण मोकळो जर वे जाय री, मरावे परी कीर्ती रूपी उरावे। हाव नी। उरण जर जाय री तो पामणे नी वाग जायचे। वागेंचे। उरण जर जाय री, मरगे। हा। आगे चलत है गोली, पीछे होते आवाज। उरण जर जाय री, हा। जतरा दिने उतरा ले लेंचे। हा। काई बोल भिया। करन भजने सारू किशन वागु चव्हाण, ये मार भाऊकी सामती 51 रुपया, मोहन गुज्जर राठोड, ये मार राठोड साहेब सामती 51 रुपया। चालू विषय पर आई हुई देणगी, बाजीराव नंदू चव्हाण इंदूर सामती 51 रुपया, कुणाल विकास चव्हाण 21 रुपया, वंदना विकास चव्हाण 101 रुपया, गणेश वागु नाईक चव्हाण इंदूर सामती सुद्धा 101 रुपया। धन्यवाद, धन्यवाद। खूपच जोर दिसारो तमारो। हा, दिलीप बाजीराव राठोड, नगरसेवक। फक्त? हा, मार मित्र, कळजे कनेती प्रेम देवाळो मारो मित्र, इंदूर सामती। कतरा कूं, कतरा कूं, कचू। अरे केदनी भिया कतरा बी तू। हा, 101 रुपया दिनो, सेवा बान हजार आती दीदा। अरे पिसा, पिसा करी बडा। दिसारो तमारो। भावकी ज्यादा। प्रेमदास माणिक राठोड। प्रेमदास माणिक राठोड इंदूर सामती 51 रुपया। किशन नंदू चव्हाण, ई मार मोटबापू सामती 101 रुपया। बाजीराव। बाजीराव नंदू चव्हाण इंदूर सामती 101 रुपया। विजय नंदू चव्हाण इंदूर सामती 101 रुपया। खल लगे मोटबापू चव्हाण की। छे सेवाभाया आशीर्वाद। आशीर्वाद। कार्यक्रम सुरुवात होईल भिया। देवाळेन बी आशीर्वाद न देवाळेन बी आशीर्वाद। जन मार बापू चलेगो तो। हाव। 3 दन वेगे ते। वेगे ते नी। जन मन फोन किदे, विनोद। हाव। गलांडी तांडेरो ते दत्तक छी। छी नी। हा, मन खोळेम ले मेले, मन बेटा उपमा दे मेले छे। हा, हा। मार भाऊकी तांडो सर बडा। हाव। हा। बेटार उपमा दे मेले, तो दत्तक ले मेलेच, करन ताणी तो तू काही केस नी हानू। काहीच कोनी बी, हा, हा। कधीच काही कोनी। हा, हा। हा। हा, हा। पण जीवनी पामणो छे, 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 कना चल जाय गॅरंटी छेनी। छेनी, छेनी। ए मनक्या। ए मनक्या। पामणे वागजो रे। वागजो रे। आद भरी गए रे साले। सारी रात बराबर भाती उठ रे। थोड़ा चली रे। हाट भरीचा। हाट भरीचा। आज गलांडी तांडेर माय हाट छे। हाट छे, हाट। ये हाटेर मुला लेंचे, हाट कर लेंचे, व्यापारी मोठे मोठे छे। दी व्यापारी छे, दी। हा। दी व्यापारी। हा, व्यापारी तो बारीकच भिया, पण हाट करेवाळ भारी किंमतवान बेठे वेरे छे। कोण? ये हाट करेवाळ छे काई? तमार हाटे तो हमे 10 वाजे बादेवर कळीया। भरी भराई छे, ठाली छे जको। वो वाते सारू संदेश आवो कोनी भिया। हाव, हाव। हाव, हाव। तम भार काही करते यो महाराज। हाव। पण आता फक्त घेवाण देवाण करो। हाव नी। आता फक्त प्रेमेती कार्यक्रम करो। हाव, हाव। हा। हा, हा। कोनी कर? हाव। भाऊ, हाट भरीचा। हाट। म्हणजे हाटे माईती कोई हाट कररे छे। कोई हाट कररे छे। काही कर लिदे छे। कोई सवार जायवाळ छे हाटेन। काही केर झोऱ्यात घर चलेगे छे। काही केर ऑटो माईती उतररे छे। काही केर जारे छे। काही जगो लाला दुकाने का सुटेज वेरेज गोइल भिया। काही केर नंगा शिजगोच रे। शिजगो, शिजगो। काही केर शिजेवाळो छे। मार मोटबापूर शिजगो रंगा। शिजगो। शिजगो। बस तमारो न हमारो काई वेचको, काई वेच। कोण? म्हणजे हाटे माईती जर किंमत करून तरी जायरी, हा? हा। कोण संत के धराव या ते पाया दिया दी। जरूर, जरूर। हा, अब एक बार याडी बापेर सेवा, वो तो भोगू पडे छे। याडी बापेर। सेती मोठे देव तो वोच भिया, पण एक नंबर कटाळो च याडी बापेर। हाव। आब कटाळो जर भिया। हाव। एक नंबर कटाळो ये तो याडी बापेरो छे। आतेर छिचापर नानक्याती मोठे ताणी ओळखू छू। आतेर छिचापर तो याडी बापेन अंतली यात्रा तू काही नी। कुण को? मन मालम छ काही। गणेश, काही मत क तू। 12-1 वाजेस्तानी भजन बोले छे, सुधो सुधो बोलो। अरे चारी वडी सारकोच भिया। आता काही छेनी। म्हणजे? आतेर सेवा एक नंबर छे याडी बापेर। याडी बापेर सेवा छे? एक नंबर। बस, आज कोई वातेर गरज छेनी। बळदेन तो जाय छेनी याडी बापे उनो। हा? स्वतः जाओ, स्वतः। हाँ? हाँ। हाँ, वो संत पूरा होती ना, जिसके पास नाता है। वो भागवत गीता है। नातेर ओळख कर लेची, जेन नातो कळगो, भजन कळगो। कळगो नी। जेन नातो कळगो, वोन भजन कळगो। कळगो, कळगो। जेन नातो कळो कोनी, वोन भजन कळो कोनी भिया। हा, हा। वेंडे वेरेचा फररेचा देशीर माई, आबे तो 18 साल वेगे कलागो। मी आबे रांग एक दिवस आले तरी भजन करू, मार जिल कर मेलो जावे। हा। हा, कोनी कर, हा। रांगेनी भजन करू मै बी। हाव नी। कोनी कर, पण खर वात छे। खर वात। आबे तरी नातो कळो कोनती? हा। जे दन नातो कळ जाय, वो दन भजन कळ जाय। कोनी कर। हा। मर्यादा लागच भिया, भाई भाईरो मतरो लागच। लागच, लागच। भाई भाईरो? मतरो लागच। याडी बेटार मतरो लागच। आते मतरो मितरो काई मत क। आता तो एक नंबर मतरो छे। वा। आतेर भाई भाई विषय वातच मत करे। कारण भजन केरो बिया। हाँ। आजे बाबो भाई भाई रे, रे भाई रे, भाई रे, या। रे बोला भाई भाई रे, बोला झाला माझे। आजे बाबा भाई भाई रे। एक यारी एक लोई रे बिया। बेटे बोला भाई भाई रे। पुन्हा जलम छेई। छे पुन्हा जलम। आई भजन तो दोन हात बोलेर गरज छे। चलेगो मार बापू, काई बोलेर गरज छे? आई भजन दोन भाई भाईरो बोलेर गरज छेनी। का? आतेर मार भाई। हा। नानक्या भाई मोठे भाईन कच। काय? भियो! या। ए वडी बळद ले जारे छे डुंगरेर। म्हणजे? ए वडी, ए वडी लेजो, ए वडी। कसे? काळी खेतेम लेजो। हा, हा। बिनधास्त दादरी खराला। के? मार, मार। हा? नानक्या भाई, मार खराला। मार दादरी खराला। मारो रू खराला। मारो रू खराला। मार घऊ खराला। मार घऊ खराला। पण ए वडी माळे सामू मतच लेजो इचुकडा। हा। नानक्या भाई कच कच। हानू कच। कच। पण? पण घरान मत कळेल कच। के रे? मुख्यमंत्री। घर मुख्यमंत्री? आपण घरेरो मुख्यमंत्री जर न कळतो ये, हा? तर तू काई भजन्या छी काई? हानू कच यो भाई। हा। काई कच? भियो! हा। चेक खराला। वा, वा। पण घरान मत कळेल कच कच। के ना? जे जे ना। जज बी गरज छे। अरे, जज सुद्धा घरे मत जे ये बेटी जको। ये काही करे नी रे भिया। ये काही करे नी। काहीच करे नी ये। अरे, जिमेर तिमा करन मेल दी काल पर। घबरे। काही करे नी ये। हा बा। पण आपण जो एक वर्षा। बाईचा। आणि तू कशा नाळी होय? हवेच वेळच लागेल भिया, केजा कुळकुळ रे केस। चार पाई नाळी होय तू। घबरे, या सो काही छेचा। युट्यूब चालूच मुंडा कर। वय वाते केरी छेचा। हा, हा। वनवासा भगत आयो रावे। पानगड्या। आई दारू लसण लागो रे। वनवास रामेन। वनवास रामेन। वनवास रामेन। रामेन। लक्ष्मण धारो धार रोरो। ओ भाई। एक विचार। देख भाई। वनवास रामेन। हा, लक्ष्मण रोरो। लक्ष्मण दोन आंकी माईती आसू धार चाल री छे, एक दन पगे दाबतो दाबतो। लक्ष्मण रोयेन लगो। लक्ष्मणेर आसू रामेर पगे पर पडगे, निंदे माईती उठगो। अन राम केन लगो, लक्ष्मणा। लक्ष्मण। ओ भाई। तू रामेर भाई। अन तार आंकी माई आसू क? आज सारे संकट काही सकल तू रामेर भाई छी। जना लक्ष्मण धारो धार रोरो, आंकी माईती आसू धार चाल री छे। हाव। अन लक्ष्मण रामेन केरो, भिया। ए भिया। माप काही संकट छे नी ना, पण एक वातेर विचार आवस करून रोवणी आरीच क लागो। तारो 15 दनेर वाया वे जाय। सवार तार वाया वे जाय। अन मार भोजाई केन लग जाय। मार भोजाई घरे मान केन लग जाय, देवरिया। आजे ती तो सेवा करेर गरज छे नी, मा आवगी छू। मन सेवा तार घडो कोनी करून रोवणी आवस क लागो। ओ भाई। ओ भाई सेवा सारू रोज। ओ भाई सेवा सारू रोज, ई भाई। हा? हप्ता माईन जको चार दन खवाड लगान। घबरे। ई भाई, ओ भाई, भाई सारू रोज। हवा। होय नी भिया? हा। आणि ई भाई हप्ता माईन चार दन खवाड वगाड करून खावचन, ती दन जको पेक लगान खाव। घबरे भिया, हानू काही छेजा। हा। पण आज वो भाई गरज छे। अच्छा, अच्छा। हा। हा, हा। कारण ये चालू विषय पर प्रकाश चव्हाण चेअरमन, ये मार भावकी सामती 51 रुपया, बाबाराव चव्हाण, काजिंद्रा तांडा, ये मार भावकी सामती सुद्धा 51 रुपया, और साथोसाथ अनिता दिनेश चव्हाण, पुलिस, ये मार भेने सामती सुद्धा 101 रुपया, और साथोसाथ खंडेराव नथू राठोड इंदूर सामती 51 रुपया, गणेश वाघू नाईक चव्हाण इंदूर सामती 51 रुपया, बाजीराव सकाराम राठोड 201 रुपया, माणिक गुजार राठोड 51 रुपया, उत्कर्ष दिनेश चव्हाण इंदूर सामती सुद्धा 51 रुपया। धन्यवाद, धन्यवाद। संत सेवा भाई आशीर्वाद। वा, वा। कार्यक्रम सुरुवात, वो भाई करत छे। वो भाई करत छे। आप संत पुरावा दिने, भाई हो तो ऐसा। राम का भाई लक्ष्मण जैसा। वो भाई करत छे रे। बदलावा करे थी। जेदन ये गलांडी तांडेर भाई राम लक्ष्मण ने भाई वागेन लग जाए। हा। वो दन ये गलांडी तांडेर भाई, हा। कोई वात कमी पडो कोनी, पण हम कोशे वागरे कोनी भिया। वसो छेनी बडा आता। हा, हनु काही मत के, चारी बडी सारको छे। हा, हा। हा, वो भाई करत छे। हा। स्वर्गे ना जेता रे सबोदा। वाह, वाह, वाह। करता करता रे बाबा भाई रे। मरे पर वो साई रे, ए प्यारी रे, गोरी रे, पिया। भाई, भाई रे, ओ राम, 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 रे। जेता भाई स्वर्गे, देख भाई। जेता भाई स्वर्गे। ओन भाई कसे। जेता भाई स्वर्गे। जेता भाई स्वर्गे ना। बामणलाल बापू पौराना। बामणलाल बापू पौराना। लक्ष चंडी यज्ञेरो कर्ज बामणलाल बापू वेगो। हा। हा। तुझे आपा सावकार सदरे देई दे। सतायेन लगो। रातो रात ओरो दिवान जीवन 32 बळद गाडी कर्ज चुकाय, ओन भाई कसे। ओन भाई कसे। हम तो भाई साटावाळ पकड रे वे तो ओन आंगळ्या पकडा रे छा। का कोनी पकडावा। हा? काय केरो तुम्ही या? साटावाळे काही फुकटचं काही। हा? का कोनी पकडावा, नाही काका? भाई श्री रे, हा? या। हा। विचार कमी वेगे, प्रेम कमी वेगो। आवा, आवा। जिव्हाळो कमी वेगो। वेगो नी। काय केरो तू, भरमेमचं जमानो। आवा। फक्त मन मोठो केणू चालू छे। आवा नी। मन लोक मोठो केई छे। केई छे, केई। मन लोक तांडेम माने छे। आवा। पण हानू न करे छे। न करे। आज काय केरो तू या? आवा। आज हमारो दिलीप राठोड। दिलीप बाजीराव राठोड, हा। ये हमारो तांडेर नेता। हा। कोणी एक 5-10 लाख रुपया जर गाडी घरून लागली आहे। हा। काई? 5-10 लाखेर गाडी। दसेक लाख रुपयार गाडी लिया है। लिया है। तो ओर बारक्या भाई सारी तांडेम नाचेंचे आहे। सारी तांडेम सत्कार ओर करेंचे आहे। वो सारी तांडेम प्रचार करेंचे आहे। चालो रे। चालो रे, मार भाई गाडी लायच। मार भाई 15 लाख गाडी लायच, मार भाई गाडी, पेढा खावा चालो। चालो। हा? आणि ये भाई हाय नुकच काही? चौक्याम सोयक सिजारून बोलले तर, लायो एकच हप्ता। फायनान्स एक लायो एकच। येन काही करायचं? हा। अरे लाय दे नी के पर भाई चिंता रो। हप्ता लाय दे चाहे कोई लाय दे। कोई लाय दे नी। भाई छे नी। भाई छे नी हो। हा। हप्ता लाय एकच। हा। भाई री निंदा करायची। हाव रे, हाव। किती भगवान पाया बाबा। हाव। अरे, हाव। सेवाभायान बुलाय सारू लोक लटा जागा झाले तरी भगवान पाया कोणती, भगवान एकच वातेर माहित। अच्छा, अच्छा। फक्त नातेर ओळख कर ल्यायची आहे, फक्त मिठो दाग रे जायची आहे। मिठो दाग। हा। हा। नाशिवंत देह छ, कना चल्यार गॅरंटी छे नी। कोई मिठो दाग वेतो नी ती 1020 ताणी। कसे? आप भाव कियो गोजी तुम्हारो। घबरे भिया। ने कोई भिया। हा। अतराज कोनी भिया। काय, काय, काय? कुलसिंग नायक। बाबासाहेब गौलीन वसू मुंबई रे। गोरमाटी समाज माजू उजू भाई रे। बाबासाहेब गवलीन, नाईक साहेब मुंबईन। हा। नाईक साहेब मुंबई ती जर निकलो तो बाबासाहेब कळ जाव। कळ जाव। बाबासाहेब। कळ जाव। ओर भाई आरो छे। अबे हमें कळ रे। ये भजने सारू हमारो मोटो भाई प्रेमजी राठोड, या हमारा राठोड साहेब सामती 101 रुपया दिनो। सेवाभाया हजार हाते दिदे। हा। कोनी का? हा बा। वो भाई गरज छे। वो भाई गरज छे। हा। हा नी। जे ताणी हम वो भाई ने वागेवाळ छे नी। ओते ताणी भजन कळेवाळो छे नी। जे ताणी हम वो भाई ने एकमेकेन जिव्हाळो देवाळो छे नी। हा बा। कारण ये चालू विषय पर गजानन प्रकाश चव्हाण इंदूर सामती 21 रुपया, विजय प्रकाश चव्हाण 21 रुपया, भाऊसाहेब प्रकाश चव्हाण इंदूर सामती सुद्धा 21 रुपया और साथोसाथ रमेश जाधव, जिल्हा परिषद सदस्य, तामटी तांडा, ये मार मामा सामती 101 रुपया, सीताराम पवार गुरुजी, ये सरे सामती सुद्धा 101 रुपया, बबन पवार, कृषी अधिकारी, इंदूर सामती 51 रुपया, बापूराव राठोड, पोलीस पाटील तामटीकर, ये मार मामा सामती 51 रुपया। कायची? प्रियो की छे नी? कायची दे दो। शेरे तेरो। उतुस देकर मन कबा दे। कोनी कर। हा, हा। प्रेम कमी वेगो भिया। वेगो, वेगो। हा। हा। ओ जावाय जना को। काय को? जना बाला भाई को। ओ। कोनी कर। हा बा। सत्तोनी हम याडी बापेर सेवा करानी, 4 वाजता उठून याडी बापेर सेवा करत कचू। खरंच, खरंच। फायदो लाग, फळ मळेवाळो सोने। हा। जो याडी बापेर सेवा करतो विय, हा, ओन निश्चित फळ मळेवाळो विय। मळाच, मळाच। हा, पण बाप सेवा वेरी कोनी। कोनी वेरी। सेवा? वेरी कोनी। जे सेवा करच, हाव, ओर जगेर माई नाम वच। वच, वच। जे सेवा करच, हाव, ओर मरण जीवतो वच। वच। जे सेवा करच, हाव, ओर आठवण लांब रच। रच नी। जे सेवा करेनी भिया, हाव। ओर वेलाई ओतराज वच, ओतराज। वच। ओन कनाच भगवान माफ करेनी, कनाच माफ करेनी। करण भजन केरो, करण भजन केरो। तेरे हरि मावेला, तेरे बाप मावेला। बापे मेला। हा। कनाई मळेरी खायनो नासो तीर्थेरो काला। आजेरो तीर्थेरो काला। जरूर सेवाभाया पाडच ओर संसारे मेला। ओर सात पिढी माई वेला। हाव। सेवा न करते हुए ओर सजा। छेनी। जो सेवा न करते हुए मारे तो हसावे की बात, सेवा छेज नी। हा, भेन। सेवा कर रेच कोनी। कोनी कर रे। याडी बापेन कांई सेवा म्हणजे कांई श्रावण बाळेन काशी कावड लागेनी। हा, हा। याडी बापेन कांई डोली लागेनी। लागेनी। याडी बापेन कांई बगई लागेनी। लागेनी। फक्त एकच बात करो। हाव। फक्त एकच बात करो। एकच बात करो। खाओ जना खरा नाखो। वा। अन पिवो जना परा नाखो। बस खरा रे जाम। आप खरावनी रोज, दस्ती बांध मेलो जेन। के ना? वो दस्ती बांध मेलो जेन खराव। हा। 1.5 किलो शेप काटेन सुद्धा करत छेनी। खराई छे। खराई छे। ये मार बापुन खराव। अब ये मार नानान खराव। खराव। 3 पाव किलो नरमी नरमी ती टकेम खाजाव। खराई छे। आम खरारेचा कना। खराचा कना। बाजे खोदाव जना। जना कच खाव बोजू को। बेटी आव, बेटी आव बा। हा। मारी से खूब मार, मारो मान रकाड के, आप मान कोनी। हा। चेक रकाड जाबू। आप खराव। आप खराव। आप जना खरा रे कोनी। कोनी खरा रे। पिव जना परा रे कोनी। हा, हा। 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 खाव जना खराना केंचे। पिव जना पराईंचे। पिव जना पराना केंचे। हाव। पण वो बात हम कर रे कोनी भिया। कोनी कर रे। कोनी का, करण वेला वेरे, करण वेला। वेरे। ए अरे दारू रुक्मिणी बाबू। आवा, आवा। सेवा की रे सगे भाई मरण आपन। आनु केरे जबो दे पुराण निरे। ए यार मावे मारे रे बावे मावे। नाई मरे नियो ना गाए ना तोरा। भगवान बडे मावे। याडी तो रुक्मिणा छ। हाव। बाप पुंडलिक छे। पुंडलिक छे। हाव। ये बापेर सेवा करो रे। करो, करो। जीवता जीवती सेवा कर लेन छे। कर लेन छे। पण मर जाय पर हम पुण्यतिथी कर रे छा। मर रे। अब मार मोट बापुर तो वही वेगी थी मना। हाव। हे नाशिवंत देह एकदम जायेवाळो छे। हाव। पण छावत ताणी सेवा करा। छावत ताणी। कोनी कर। हाव। मग जातू जातू देखू छु भिया, हमार राठोड साहेब मारो थोडा एक शाळा माई छे। हाव। कोनी का, परभणी दत्त दिगंबरेन छे। हाव। पण मग आतु जातो कमीत कमी 15 जणे में एकला हमार फेरी रच। हाव। मग निश्चित जाऊन वृद्धाश्रमे पर। हाव नी। हा। वो शेतकरी बालबच्चा छे, याडी बाप छे नी। छेनी, छेनी। होता? हाव। करण ए चालू विषय पर किसन नंदू चव्हाण इंदूर समती 51 रुपया, बाजीराव नंदू चव्हाण इंदूर समती 51 रुपया, विजय नंदू चव्हाण इंदूर समती 51 रुपया, सुभाष जिमाडे येनोली इंदूर समती सुद्धा 51 रुपया। धन्यवाद, धन्यवाद। सेन सेवाभायार आशीर्वाद, कार्यक्रम सुरुवात। हा। वृद्धाश्रम मा याडी बाप गरीबेर छेनी रे भिया। छेनी, छेनी। भाटा तोडेवाळे छेनी। छेनी। भाटा फोडेवाळे छेनी। छेनी। खेतेम काम करेवाळे छेनी। छेनी। वो याडी बाप जर वे तो क्लास वनेर छे। हाव सर। हा। हा। उंदूर कतरान बिस्किट छे पण याडी बापेन बिस्किट खायेन छेनी। छेनी, छेनी। परिस्थिती आज बिकट वेरी छे। हाव। हा। हा, हा। सेवा शरण शिवे माई छेनी। छेनी, छेनी। सेवा तो वो करन चले गे जेर नाम पुंडलिक। हाव। सेवा तो ऊ किदो जेर नाम सेवाभाया। हाव। हा।अरे।ए, यारे दार धर्मनी पापी मारे। सेवा की दे सगे माई मरण आपन। आलू के रे दबे न पुराना रे। ए, यारे मारे मारे रे मारे मारे। जनाई मारे दियो ना काहे ना कोरा। भगवान मारे मारे। कोनी का? हा, टाइम छे, आज बात छे। मन 5 मिनिट कमी दिने तो कांई छे, म तमार आपणे परिसरेरो छु। हा। पण आपणे नगरी माई खूब गणवेती महाराज आमेलो छ, ओर सुद्धा आपणे कार्यक्रम सांभळेर छे। हा, हा। म कोई आवडा विद्वान छे, अज्ञान बालक छु। हा। भजन करता करता शब्द अपशब्द के तम क्षमा करेलो असा अपेक्षा बाळगन मारो कार्यक्रम मार पुरता आतेच समाप्त करेवाळो छु। हा। आड़ू लागे रे।वा, वा।देवगतुन आड़ू लागे। अरे नावे दिया। 8:30 वाजेती 9:45 वाजस्तानी, हा, 9:45 वाजेती 1:30 वाजस्तानी भजन चाले। गणा मारू दुकानी घेई सेवा. वेळाळू दयाळू. अरे जी, हमारी गोविंद भैया, मर्जी घर सुते जेरी,हा।मर्जी खेत समारे जेरी,हा।मर्जी साटा काटे जामेले जेरी रे। अरे देवा हो। जय सेवालाल, जय सेवालाल, जय सेवालाल। अभय महाराज, चालो।